Zonê hu na zono ke ma qesey keme, ma nika Zazakî vame, Tirkî Zazaca vame, na zono. Ama zu kî nîya vanê, tayê aşîr vanê, Xorasan ra amê. Ju kî aye vanê. Aye sero ama qesê nostey ma dest de çinê. Çi hêf ke tayê çîyê nostey bî, ama gumano tarix de belkî bîyê vînd, çîyo ke ma zoneme, na aşîr yanî 1200 ra nat îta rê. Mîlat ra tepîya 1200 ra nat na nufus amo meyda. Na Kal Memê Sir, hot lazê dey, hot aşîrê pîl, yê Kuresî, azê Kurêş, pêrê dîne, yanî nufus eve çond sey serre de jêdîyo, amo na nufus amo meyda. Zonê ho kî Zazakî yo. Pîlê ma hên vanê, tayê aşîr pêro nî, ama tayê aşîr Xorasan ra amê. Xorasan sima rê tarîf kir. Xorasan kotî yo? Xorasan nika, zomonê na ok bî, alîmê de Alman bî, 1906îne de Akademîyê Prusya Berlîn de rusneno ke bêro ta zonê îrankî ser o bigurêo. Oskar Mann yeno, o kî Xarpêt de yeno Şîverege, uza Zazakî qeyd keno, zewna zonû qeyd keno, asmêk yeno Xarpêt de maneno, mektubê dey mi arşîvê kitabxanê Berlîn de wendî. Wa ho rê mektub virisna, vano ez heftêk son Berlîn de, Dersim de vindan. Îndî yeno ama çitur ke yeno Pêrtage, uza u waxt tabî pird çinê bî. Waxt eve keleke amêne naver şîyêne. Tabî ostor kî tey ano. Ostor ke nîseno keleke, u waxt xuye keno heywa, xuye keno, qeza kî belka gumano bena, nêşkîno îndî bêro Dersim. Uza ra tepîya Oskar Mann sono, namê zonunê, zonê ma virende û Almanya de keno gramer, 1932îne de zonê ma, tarixê ma de virende beno gramer. 1932 de Berlîn de. Îndî dîna de, wertê zon îlim de, îlimê dîna de zonê ma hên dano naskerdene. Aye vajîne. Vano ke Oskar Mann, na milet ça ho ra vano Dimlî? Sono ke Şîverege de uza zonê ho ra vanê Dimlî. Nika Oskar Mann malimê ho rê mektub virisneno û vano ke na Dimlî Deylem ra yeno vano. Nu kot ra yeno? Ma alîmê dey kî, Friedrich Andreas kî vano, Karl Friedrich Andreas kî vano, nu Deylem ra yeno. Deylem kot yo? Deylem cêrenîya Dengizê Hazar de, yanî u ve Xorasan ra têwerte der ê. Şundorê Xorasan yo Deylem, Gîlun yo.